Коьзяслар, коьринмеген коьзяслар, бутактан да каты эди, тек сувсыз. Сол яслардан ярылдылар коьп таслар, ярылдылар, ярылдылар иркуьвсиз. Таслар, сизди тоьгереклеп сув алса, ойламанъыз, сизге йылга етти деп. Таслар, сизди туьптен бийлеп сув алса, сиз ойланъыз, о коьзяслар оьтти деп. Таслар, таслар, туьрли таслар коьргенмен таспадан да тар тартылган йолларда. Оьлилерге тас та таппай билгенмен, коьп аьдемлер оьлди тассыз колларда. Бири оьлди согыс юрип майданда, бири оьлди кыйын йылда авырувдан, бири оьлди бир аьдемсиз ойтанъда, сонъгы соьзи бузлап калып кыравда. Коьп ажал бар, ажал тилсиз, тили бар, тилли ажал оьсиетин айтканда. Тилсиз ажал, авыр ажал, айлак тар ондай ажал тувмай оьлеятканда. Сол балалар коьзясларын коьрсетип, дуныя, сага эки коьзин ашпады. Аналарга бала куьлкиси оьлшетип, ер юзине яс куьлкисин шашпады. О, коьзяслар, коьринмеген коьзяслар, орал меним, орал меним хатыма. Яшав коьрмей, неге оьлди ол яслар? Мен соьйлеймен тек олардынъ атыман.